Hello everyone, praise the Lord. ମୁଇଁ ପୁନମ ଆପଣମାନଙ୍କର ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ MN ତାଣ୍ଡି କ୍ରିଏସନ୍ରେ। ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜି ସକାଲର୍ 10 ବଜେକେ, ମାନେ ମୁଇଁ ବ୍ରେକଫାଷ୍ଟ କରି ସାରଲୁଁ ଆମେ ସଭେ, ଆରୁ ତାର୍ପରେ ଯାଇକରି ଘର୍ ଟିକେ ସଫା କରୁଛେଁ, ବେଡ୍ ଫେଡ୍ ଟିକେ ସେଟିଂ କରୁଛେଁ ଇହାଦେ। କାଣା କି ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, କାଲ୍ ରାତି ଆମେ ଟିକେ ଲେଟ୍ରେ ଶୁଇଲୁଁ। କାଣା କହେବେ, ଛୋଟ୍ ଛୁଆଟେ ଅଛେ ଆମର୍ ଘରେ, ଆରୁ ଛୋଟ୍ ଛୁଆ ଥିଲେ ତ ଜାନିଛନ୍ କେତେ କଥା ହେସି। ଇଏ ତ କାଲ୍ ରାତି 1 ବଜେ ତକ୍ ନାଇଁ ଶୁଇଲା, ବେଲେ ତ କାଁ କରସୁଁ, ଆରୁ ଆମକେ ବି ଚେତବାର୍କେ ପଡ଼ଲା, ଇତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଆମକେ ବି ଖେଲବାର୍କେ ପଡ଼ଲା। ହେଥିର୍ ଲାଗି ସକାଲେ ଆଜକା ଉଠବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା। ବେଲେ ଉଠଲି କି ଛୋଟ୍ ଛୁଆ ଏ, ତାର୍ ଖାନା ନେ ବନାଲେ ନେ ଚଲେ, ମସାଜ୍ ନେ କଲେ ନେ ଚଲେ। ବେଲେ ସବୁ ସାରି କରି ଇଟା ମୁଇଁ କରୁଥିଲି ଯେ ତାର୍ ବାପା ବି ଆସିଥିଲେ, ପ୍ରିଶାର୍ ବାପା, ମୋର୍ ହେଲ୍ପ କରବାର୍ ଲାଗି। ଆସ, ମୁଇଁ ବି କରି ଲାଗମି, ଏକଲା କେତେ କରବ ବୋଲି। ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ଟିକେ ବହୁତ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ପର୍ସନ୍ ଆ, ମୋର୍ ବହୁତ ହେଲ୍ପ କରସନ୍। ତ ମୁଇଁ ତାହାକୁ କହେଲି, ନାଇଁ ଥାଉ, ମୁଇଁ ନିଜେ କରି ପକାମି ନ, ତମେ ନିନିକେ ଧରିକରି ଯ ଖେଲଉଥିବ, ବାହାରେ ଟିକେ ଖରା ହଉଛେ, ବୋଲେ ଛୁଆକେ କେତେ ଭିତରେ ରଖିଥିମା, ଯ ଟିକେ ଖେଲଉଥିବ କହେଲି। ବୋଲେ ସେ ବି ଯାଇକରି ବାହାରକେ ଛୁଆକେ ନେଇକରି ଗଲେ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଇଁ କମ୍ବଲକେ ଇଟା ସାଇତି କରି ରଖିଦେଲି, ତାପରେ ବେଡସିଟ୍କେ ଇଟା ସାତୁଛେଁ, ଆଉ ବେଡ୍କେ ଟିକେ ଝାଡ଼ି ଝୁଡ଼ା କରି ରଖିଦେମି। ମୋର୍ ଛୁଆଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ବାର୍ ବାର୍ ଭିତରକେ ପଲେଇ ଆସୁଛେ। ପାଖେ ଠିଆ ହେଇଛେ ମୋର୍ ଇହାଦେ। ଇଏ ଟିକେ ମମି ପ୍ରିୟ ଅଛେ ତ, ଇହାଦେ ଛୋଟ୍ ଅଛେ ଯେ, ମାତ୍ର 10 ମାସ୍ ହଉଛେ ତାକେ, ବେଶୀ ବି ନାଇଁ ହେବାର୍। ତାର୍ ବାପାକେ ବି ବହୁତ ଭଲ୍ ପାଏସି, ତାର୍ ବାପା ସାଙ୍ଗେ ବି ଖେଲସି। ଆଉ ତାର୍ ବାପା ତ ଡ୍ୟୁଟି ଯାଏସନ୍ ବେଲେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ତ ପ୍ରାୟ ଥିସି। ହେଥିର୍ ଲାଗି ସେ ବାପା ନିକେ ଘେ ଯାଉଛେ ଆଉ ମୋର୍ ନିକେ ଘେ ଆସୁଛେ। ଇଟା ରଙ୍ଗି ଜାନଲାନ ପରେ ଆଉ ଠିଆ ବି ହଉଛେ ଟିକେ ଟିକେ ଇହାଦେ। ବେଲେ ଦୁଷ୍ଟ ହଉଛେ ଟିକେ, ଆରୁ ମୋର୍ ସୁନା ଝିଅ ଇହାଦେ ବି ଇଟା ଦୁଷ୍ଟ ହଉଛେ। ମୁଇଁ ଇଟା ଟିକେ ରେକର୍ଡିଂ କରୁଛେଁ ଯେ ଇଟା ଯେନ୍ ଆବାଜଟେ ଆସୁଛେ, ଇଟା ତାର୍ ଆବାଜ୍ ଏ। ମୋର୍ ସୁନା ଝିଅ ଟିକେ ଖେଲୁଛେ। ଆଉ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? କମେଣ୍ଟରେ ବତାବେ। ଆର୍ ଆମର୍ ଭିଡିଓକେ ରେଗୁଲାର ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଏନ୍ତି ବହୁତ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଭିଡିଓ ମାନେ ନେଇକରି ଆସ୍ମୁ। ଆଉ ଇ ଭିଡିଓ ବନାବାର୍ ମାନେ ଇଟା ଏ ଯେ ଘରେ ବସି ବସି ବୋର୍ ହଉଥିସି, ଆଉ ଛୁଆ ଗୁଟେ ତ ଅଛେ, ଘରର୍ କାମ୍ ଧାମ୍ ସାରି କରି ହେନ୍ତି ବୋଲେ ଟିକେ ଟାଇମ୍ ପାସ୍ ହେଇଯିବା। ଏକଲା ଏକଲା ଲାଗୁଛେ ଇ ଜାଗାନୁ, ଆମେ ନୂଆ କରି ଆସିଛୁଁ, ଘର୍ ଭଡ଼ାରେ ରହୁଛୁଁ, ବାହାରେ ଅଛୁଁ, ଏକଲା ଏକଲା ଲାଗୁଥିସି। ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଭିଡିଓ ହେଲେ ବନାସି ୟୁଟ୍ୟୁବରେ ବୋଲିକରି ପ୍ରିଶାର୍ ବାପାକେ କହେଲି ବେଲେ ତାପରେ ହଁ କହେଲେ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ବନାବାର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଛେଁ, ଆଉ ନୂଆ ନୂଆ କରି ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ବନଉଛେଁ। ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଯଦି ଆପଣମାନକେ ମୋର୍ ଭିଡିଓଟା ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ବେଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ ଜରୁର୍ କରବେ, ଆର୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି କରି ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ରଖିଥାଉନ୍। ଯେନ୍ତା ବି ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ଛାଡ଼ମି, ଆପଣମାନେ ସେ ଭିଡିଓ ପାଇବେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ତ ଜାନୁଛନ୍ କି ଘରେ ଛୋଟ୍ ଛୁଆଟେ ଥିଲେ କେତେ କାମ୍ ଥିସି। ଆର୍ ମୁଇଁ ଏକଲା ଜଣେ ହେଁ, ଏକଲା ଜଣେ ମାନେ ଘରେ ଥାଇକରି ଛୋଟ୍ ଛୁଆ ଗୁଟେକେ ସଙ୍ଖଲିବାଟା ବହୁତ ବଡ଼୍ କଥାଟିଏ, ହେଁ। ଆଉ ଘରର୍ କାମ୍ ସବୁ କରବେ, ଫେର୍ ଛୋଟ୍ ଛୁଆ ଗୁଟେକେ ଫେର୍ ଦେଖବେ, ସେଟାକେ ଗୁଧାବେ, ଖୁଆବେ, ଫେର୍ ନିଜର୍ କବାର୍ ରହେଲାନ, ହେଁ। ବେଲେ ବହୁତ କିଛି ଅସୁବିଧା ବି ହେସି। ଫିର୍ ବି ମୁଇଁ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବୋଲିକରି ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ଟେ ଖୁଲିକରି ଇଟା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଭିଡିଓ ମାନେ ଦଉଛେଁ। ଏବେ ଏବେ ନୂଆ ନୂଆ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କରିଛେଁ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ରନ୍ଧା ଘରକେ ଆସ୍ଲି, ଆଉ ରନ୍ଧା ଘରକେ ବି ଟିକେ ସଫା କରିଦେସି ବଏଲି। ଏଟା ସବୁ ସାମାନ ପତର ବଗରେଇ ଦେଇଥିଲି ଇଆଡ଼େ ବି। ଏଟା ବର୍ତନ ଷ୍ଟାଣ୍ଡକେ ନେଇକରି ବାହାରେ ଧୁଇବାର୍ ଲାଗି ଦେଇ ଦେଇଛେଁ ପ୍ରିଶାର୍ ବାପାକେ, ସେ ଧୁଇଦେବେ। ଆଉ ଇଟା ମାନେ ସାମାନ ପତର ସବୁ ମୁଇଁ ସଜେଇକି ରଖୁଛେଁ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଟିଙ୍କିଡ଼ି ବି ଇଟା ଖେଲୁଛେ ସେନୁ। ଇଏ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଥିବା ନ, ଯାଣା ବି କରୁଥିବେ ସେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ହିଁ ଥିବା ଆଉ ଖେଲୁଥିବା କଲେ କଲେ। ମୁଇଁ ବି ସବୁ ସେଟିଂ କରିକି ରଖା ଥୁଆ କରି କରି, ଆମେ ନାସ୍ତା ପତର କରିଥିଲୁ, ସେ ସବୁ ବାସନ କୁସନ ଇଟା ଧୁଇବାର୍ ଲାଗି ବାହାର କରେଇଛେଁ। ଆଉ ହେନ୍ତା ତ ସବୁ କିଛିକେ ମ୍ୟାନେଜ୍ କରବାର୍କେ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛେଁ। ଏକଲା ଲୋକ୍ କେତେ କରବେ ହେଲେ? ଆଉ ତୁନମୁନ ହେଇକରି ବସିଥିବାକେ ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗ୍ସି। ତ ଚାଲ, ଭିଡିଓ ହେଲେ ବନଉଛେଁ। ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ମାନେ ନୂଆ ନୂଆଟା ମିଲବେ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆରେ, ତାଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଇକରି ହେଲେ ଦିନ କଟିଯିବା। ଆଉ କେନ୍ ଜିନିଷ୍ ମୁଇଁ ଜାନିଥିମି ବେଲେ ସେୟାର କରମି, ଆର୍ କେନ୍ ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ ଜାନିଥିମି ବେଲେ ଆପଣମାନେ ବି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରବେ, ମତେ ବତାବେ ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଆଶା କରୁଛେଁ। ଆପଣମାନେ ବି ମାନେ ମତେ ସାହାଯ୍ୟ କରବେ କି କେନ୍ ଜିନିଷ୍ଟେ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାନମି ବେଲେ ମତେ ବତାବେ ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ବି ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କର୍ନୁ। ଆର୍ ଭଲ୍ ରେସ୍ପନ୍ସ ମିଲବା ମତେ ବୋଲି ମୁଇଁ ବି ଆଶା କରିଛେଁ। ଇହାଦେ ସବୁ ସଲା, ଇହାଦେ ଘରକେ ଝାଡ଼ୁ କରିଦଉଛେଁ ମୁଇଁ ଫଟାଫଟ୍ ସେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଭିଡିଓକେ ଟିକେ ସ୍ପିଡ୍ କରିଦେଇଛେଁ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନେ, କାଣା କି ସ୍ଲୋ କରି କରି କରବି ବେଲେ ଆହୁରି ଲମ୍ବା ହେଇଯିବା। ହେନ୍ତି ତ 7 ମିନିଟ୍ ହେଇଯାଇଛେ। ବେଲେ ଆର୍ ବି ସ୍ଲୋ କରିଦେମି ବେଲେ ଆର୍ ବଢ଼ିଯିବା କହିକରି ମୁଇଁ ଭିଡିଓକେ ଟିକେ ସ୍ପିଡ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ଏଟା ଫଟାଫଟ୍ ସେ ମାନେ ଘରକେ ଝାଡ଼ୁ କରିଦଉଛେଁ। ତାରକେ ବାହାରକେ ଝାଡ଼ୁ କରିଦେମି। ଆଉ ବେଶୀ କିଛି ମୁଇଁ ସୁଟ୍ ନାଇଁ କରି ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଇ କାଣା କହେସନ୍, ବହୁତ ଲମ୍ବା ଭିଡିଓ ହେଇଯିବା ବୋଲିକରି ବି। ଆଉ ନିନି କାନ୍ଦଲା, ପ୍ରିଶା, ଇଏ କାନ୍ଦଲା ବେଲେ ଫେର୍ ତାହାକେ ମୁଇଁ ଧରଲି। ଆଉ ଫେର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା, ଗୁଧା ବୁଡ଼ା, କପଡ଼ା ଧୁଆ ଧୁଇ ତ କେତେ କାମ୍ ଥିସି ଘରେ ତ ଜାନିଛନ୍। ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ସେଟା ସବୁ ବି କରବାର୍ ଥିଲା। ତ ବେଶୀ ଲମ୍ବା ଭିଡିଓ ବି ହେଇଯାଉଛେ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ହେତ୍କି ସବୁ କିଛି ମୁଇଁ ନାଇଁ ଦେଇନ। ଆଉ ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓରେ ଚେଷ୍ଟା କରମି ସବୁ କିଛି, କେନ୍ତା କରି ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରୁଛେଁ, କେନ୍ତା କରି ଘର୍ କାମ୍ କରୁଛେଁ, କେନ୍ତା କରି ଛୁଆ ସଖଲୁଛେଁ, ସବୁ କିଛି ଦେଖାମି। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜିର୍ ଲାଗି ଏତ୍କି, ଫେର୍ ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓରେ।